Wenjida go niminwaabandaan owe mazinaakizon enaakideg. Mii onji-nagamowaan owe nagamon, maajiiwe'an izhinikaadeg. Nashke awe gaa-mi-namadabid ini onanaagaji'aan ini dewe'iganan. Awe gaa-namadabid, awegwen idog awe akiwenzii gaa-namadabid, gaa-onabiitawaad ini dewe'iganan. Iye dash imaa okaadishin igo awe dewe'igan. Ono okaadan ina onji-minjiminind, aaniin goda ge-ikidowaambaan, onji-dakonaad ini dewe'iganan ji-ombishininid imaa, imaa gaawiin ji-dookishinzinid awe gidakiiminaan. Awe dino gaa-agoojing dino dewe'igan, giwaabandaan ina, gaawiin made-dookisinzinoon imaa mitakamigong awe dewe'igan. Gaye dash awe gaa-ni-dibaajimag, awe dino dewe'igan, ozhaawashkozi imaa aabita. Aabita izhibii'igaazo. Aabita dashke miskobii'igaazo. Aabita ozhaawashkobii'igaazo, aabita miskobii'igaazo. Mii dash igo gaye ono ini mitigoman, mitigonaabeg maawiin igi dino, gaa-dakonamowaad ono, gaa-dakonaawaad ini dewe'iganan. Mii go gaye ono ezhi-miskwaagin, imaa gaa-izhi-miskwaagin, giwaabandaan. Ono dashke ozhaawashkwaanoon. Awe gaa-bimi-dakonaad gaye ini dewe'iganan, ingiweg mitigonaabeg maawiin nindaa-izhinikaanaag ingwe dino. Mii dash awe dino dewe'igan iko gaa-izhibii'igaazod, mii awe dino bwaani-dewe'igan. Bwaani-dewe'igan awe dino. Mewinzha gii-miigaadiwaapan gaye bwaanag miinawaa gaye ojibweg. Mii dash iye gaa-miinindwaa ji-ishkwaa-miigaadiwaad, ini dino dewe'iganan. Bwaani-dewe'igan maawiin awe dino. Indigo geget bwaani-dewe'igan. Iwedi geyaabi omaa ayaa awe, omaa Miskwaagamiiwi-zaaga'iganiing awe dewe'igan iwedi gaa-dazhi-gabe-gikinoo'amaading, mii iwedi gabe-gikinoo'amaadiiwigamigong, mii iwedi made-gashkaabika'igaazod awe dewe'igan. Iye dashke imaa, mii iko gaa-inwaajitoowaad gii-aadasookewaad. Nashke ono ini, amikwayaanan maawiin iwe dino ini. Mii dash ini gaa-aadasookaanaawaad gii-ayaawaad. Ingwe gaye dashke gaa-mi-agoojinowaad ini, ono gaa-mi-agoodegin, awe made-nakwetang awegwenan ini bi-ganoonigogwen, gaa-bi-ganoonigaazod. Ono, mii ono enaandegin owe. Zenibaanh awe gaa-mi-agoojing dewe'iganing gaye, mii enaanzod. Mii sa ingwe dino ikwewag imaa gaa-onabiitawaawaad, gaa-anokiitawaawaad ini dewe'iganan. Mii enaanzod awe dino zenibaanh gii-agoojing, mii ingiweg ikwewag. Gaye dashke imaa miigwanag gii-agoojinowaad, mii sa ingiweg ininiwag gaa-onangizowaad imaa dewe'iganing. Owe dash, mii go gaye owe naasaab ezhi-naagwakin. Miskwaanoon ono gaa-mazinigwaadegin, ono dash ozhaawashkwaawan owe gaa-mazinigwaadegin. O'owe ogijipizon a'awe. Ogijipizon wa'aw, a'aw dewe'igan. Gimishoomisinaan maa inaa. A'aw dash gookomisinaan, bebakaan izhinaagoziwag iniw, gowedi no dewe'iganag. Ininii-dewe'igan awedi no. Owedi dash asemaa-mashkimod. Gaa-mi-agoodeg, mii maa ko izhi-bagijigewaad awiya gii-wii-gagwedwewaad gegoo, mii maa izhi-asaawaad iniw asemaan imaa gakina. O'owe ezhinaagwak. O'owe dash ge gaa-mi-agoodegin, mii iniwen zhinawesingin, mii go onowen naasaab, onowen zhinawa'oojiganan ezhinikaajigaadegin, gaa-noondaagwakin. A'awe dash ge odoopwaaganiman, mii a'awe dewe'igan, mii maa iniwen odoopwaaganiman gaa-izhinaagozinid. O'owe dash gaa mashi ogii-gijibinaasiin iniw odoopwaaganan wa'aw, a'aw gaa-namadabid. Mii go awedi no. Awedi no maagizhaa ge gaa-ganawenimaad iniw dewe'iganan, gaa-ganawaabamaad, gaawiin daa-ikidosii dibenimind awedi no. Gidawi'igonaan a'aw Gizhe-manidoo awedi no, gii-pi-izhi-ishkonamawinang awedi no dewe'igan. Mii dash maa ezhi-naabisingin iniw ozidan, onik, okaadan. Mii maa ezhi-naabisingin ozidan, miinawaa iniw okaadan, ezhi-onji-minjiminaa maa gwayak ezhi-onji-minjimaakwa'igaadeg. Minjiminamowaad iniw ingiweg mitigo-naabeg. Iwe dash a'awe ninga-ani-dibaajimaa a'awe noongom gaa-mi-namadabid. Naa onowen wenjida go onizhishin iniwen gaa-biiskangin, mazinigwaadenig. Mii go ko gaa-inapizowaad ingiweg mitig ojibwemowaad ongow anishinaabeg. Nake owe onaabikaagan. Waabigonag, waabigonag, aniibiishan, nake omaa waabigonag, aniibiishan, nake owe mitig. Nake omaa gaa-mazinigwaadenig owe onikaang ezhi-aabajitood. Maa inaa awedi no, indigo ogimaa, onzaam owe obiiskaan ogimaa-wiiwakwaan. Ogimaa-wiiwakwaan obiiskaan a'awe. Aa sa naa geget wenjida go onizhishin owe wiiwakwaan sa. Mii go ge maa ezhi-mazinigwaadeg manidoominensag. Mii go ge iniwen manidoominensag gakina iniwen gii-mazinigwaadedog. Ge dash onowen, onowen geget igo miigwanag ingiw, ongowe gaa-naagoziwaad. Maagizhaa ge migiziw-miigwanag, maagizhaa ge giniw-miigwanag. Iwe dash ge owe gaa-made-ategin ishkweyaang, miigwanag, miigwanensag maa ingiwedi no, awedi no gaa-adisowaad. Mii dash ge maa ezhi-zagising iniwen mishtadim owiinizisim, mii maa ezhi-zagisidoowaad iko ngoding owe noongom. Mii dash ge owe e-mi-biiskang owe, iniw bashkwegin. Indigo iwe ezhinaagwak bashkwegin. Bashkwegino-giboodiyegwaazon gaa-biiskang. Na dash ge iwe, ogiishkijii'on miskwaani. Mii go imaa ezhi-naabising iw dino. Awe dash imaa mitakamigaang imaa izhi-ayaad awe noongom. Maagizhaa ge niimi'iding, imaa ningoding ingoji ayaadog maagizhaa ge. Maagizhaa ge wiikongechigewag, maagizhaa ge. Naanagamo ge indigo maawiin. Imaa dash odaanaaming, noopimikaang odaanaaming, awe gaa-mazinaakizod gaa-namadabid, gaa-waakaanabiitawaad iniw onowen. Mii dash awe ge iw imaa izhinaagozid. Weweni go gichi-ganawaabandaan. Awegwenan genawaabamaagwen, awegwen. Maagizhaa ge aw iniwen dewe'iganan oganawaabamaadogenan awe gaa-namadabid. Iwe dash ge imaa izhi-ozhibii'igaazod odoopwaaganan imaa ani-izhinaagozinid. Imaa izhi-biinjisijigaazod, izhi-bina'igaazod awe opwaagan. Mii imaa awe opwaagan imaa izhi-dibendaagozid imaa dewe'iganing. Iwe dash gaa-gii-giishkizhigaadeg imaa awe miskozi. Miskoziwan iniwen. Iwe gaa-bimi-naagwak, gaa-bimi-izhaabiising iwe. Awe gimaamaayinaan, gidakiiminaan. Mii go gaa-gii-izhinikaanaad awe awe bezhig nindoogitiziim, bezhig. Mii gaa-izhinikaadang iwe. Geniin gaa-gii-bi-gikinoo'amawid akiwenzii. Nenaawakamigook izhinikaazo awe gidakiiminaan ezhinikaazod. Mii dash ezhi-gii-waawiindamaagoban. Mii awe akiwenzii geniin gaa-bi-dibaajimag. Iwe dash ge iwe, mii go ge iwe ezhi-miskwaanig ogiishkijii'on. Iwe ozhaawashkwaanig ji-gii-bimi-naagwak. Gaawiin geget naagwasinoon. Makadewinaagwad imaa. Mii go imaa ani go imaa izhi-naasaabinaagwak onowen. Awe dash ge awe izhi-aabitawizid, aabitawinaagwak awe dewe'igan. Mii go ge iwe ogiishkijii'on naasaab izhinaagwadini ge, gaa-bimi-izhinaagwadinig. Onjida go ge iniw ji-ani-manidoominensike. Nashke dash iwe, indigo awe binesi gaa-bimi-naazhakiised izhinaagwak onow gaa-mazinigwaadeg, manidoominensag. Onowe dash ge imaa indigo onowen waabigwanan indigo. Wegodogwen iidog onowe dino. Bebakaan imaa ani-inaandewan onowen gaa-izhinaagwakin onowen. Mii imaa ani go imaa izhi-ditibisegwen iwe noongom. Nashke iwe gaa-giizhigak, iwe dash gaa-dibikak. Mii imaa enaandegin onow gii-izhinaagwakin, gii-izhinaagozid awe dewe'igan. Nashke iwe naawayi'ii indigo maagizhaa ge ozaawibii'igaazo, maagizhaa ge waabishkibii'igaazo go ningoding. Mii dash iye miskomiikana gaa-bima'adooying apane. Onowen giwaabandaan ina? Mii iwe miikan Anishinaabe gaa-bima'adoowaad, ge-inaakosewaad awiya Anishinaabewiwaad awiyag. Gaawiin ji-naanaagajitooying iwe gidanishinaabewininaan. Mii iwe wenji-ozhibii'igaadeg, enaandeg iwe noongom naawayi'ii bimigaadeg. Iwe dash, mii iw minik bangii ge-ikidoyaan.